Hello Mising réngam, ngok Debason YouTube channel sopé appíng Mising réngamém ngo kumrísudu. Odokké réngama, ngolukké video étangko viral aidu:né, ngolukké Jonai tokké ko:né: étangko, ko: légang aipé manam légang sikang. Odokké odok faida utai ngoluk YouTuber kídí:dé fake voice call étangko ngolukké édé recording dém ngolukké viral émtak. Jitu naki aíké YouTube dém grow nam légang, views dém borai nam légang, subscribe dém borai nam légang. Odokké réngama, édé voice recording dé ngolukké fake émna ngolukké appíng Mising YouTuber rokké mai édé lunamé. Kapé émyé mílo ngolu sinéi kindak ai dé ko:né:dé, ko:né:dé aipé mé:dagai émna. Aipé serious la mé:dagai émna. Émpige:la odok faida utai ngoluk Mising YouTuber kídí:dé kapé mélíkton nolu réngama. Édém émpéi ka:la du:pa édé voice recording dok video dé. Odokké réngama, odokké nolu jodi édé ghotona dé, odokké édé voice recording dé. Édé voice recording dé nolu jodi aropé mé:dak mílo, ngolukké Mising réngam, ngolukké appíng agomé nokké real korang fake kodura. Jodi édé voice recording dém nolu jodi aropé mé:dak mílo ngolum real émna comment box to comment bilangka. Odokké jodi misapé mé:dak mílo fake émna ngolum comment box to jonai bilangka. Odokké réngama, ngolukké kapé édé voice recording dé, ngolukké kapé édé fake pikan, édé ngolukké direct acting émpé ngolukké édé recording dé ida. Kapé émyé mílo karon ngolu sinéi kinna ko:né:dé aipé kotem serious la aipé mé:dagai. Émpige:la nolu asopé mé:ngkal ka:ngkutoka. Édémpé mé:dagai. Émpige:la prothompé ko:né:dé, prothompé direct luposua dan dokkémo kabladu. Édé kamnamné bí ajjo:ko émpéi kinnak je serious la mé:dak émna. Émpige:la sin bí prothom dokké kapka, kapé kapka. Édém ngolu ajjo:ko inquiry. Odokké réngama, ko:dé sin prothompé directpé luatak je nom édémpé punyok, édémpé kapidan. O, nomboi ngolu posulu énamma, ngok kager kamané émna. Édé hol fake, édé ngolu appíng nurung je, édé voice recording la mélíknam édé YouTuber dokké dé, édé voice recording dé fake. Odokké édé ko:né:dé tu prothom dokkébong serious la kabapénam ma:ngai. Kapé émyé mílo, karon ko:dé prothomar dokkébong bí ludak je nongmo édém édém pirama. Ko:dé are prothomar dokkébong hello émge:la, hello émge:la ba aidun aiman édém tadge:la, ba aidun aiman édém ngomai tadna ba. Odokké direct bí ko:né:dé tu kapsapénam ai kama. Ha? Kindak serious la mé:da kami. Émpidaggom tu kapsamai bí prothomar dokké. Ajjo:ko bí serious danla luposi kitu kamai. Ajjo: serious la luposi odokké lédu dokké ko:dé édémpé aima aima lula ba okai lula, ko:dé, ko:né:dé kapsai. Émpiya directpé ko:dé si lupak tangna odokké, ko:né:dé si directpé luposua odokké kaba bongkan. Édé hol odok ki ngolukké appíng YouTuber, Mising YouTuber mé:dak je édé fake ém. Odokké réngama. Édém voice record dém mélíknamdém mateyo boi, please. Kapila émyé mílo ngoluk public édém ka:la kadír kabo. Kapila émyé mílo édé acting ekta. Édém bulu aíé record suge:la édém mélíktak. Édé hol ngok lunamo mang, édé appíngké lunamé. Kapila émyé mílo édé acting édém pita acting. Kapé film lo acting midakdi édémpé pa acting pita. Odokké réngama, ngok video sém nolu jodi aipé mé:dak mílo odokké like bila, odokké jodi odokké amme jodi édém daula dungai mílo je, édém real ne fake ne, aro ne misa, édém jodi amme daula dungai mílo, édém please ngok video sém share bila. Kapila émyé mílo bulu daula si yoktok. Odokké réngama, appíngém kumpang ko. Ngok channel sém sin subscribe bila, please. Odokké silok video sém sogolok mé:dubong sa, aipé.